Kristu taq pø̄ we nvmchv̀ng rì, dvni rø dø we gvray dvbung mungkà Mate lèga vshat tut pungasi kèní tiqsé tiqsi yv̀ng, søldu pè dvsumshu dvbà nø lòng svng nøngmaq taq lúnshì we tvrà v̄le. Søltiq yá upshu pè ó, dvsumshu tiq gǿ nø zā we rvt nø, ang nø Yesu kaq di nø, Yesu kaq røtò rvtø̀ kadø shø̀n ma wa nø, Yesu nø, inìnø ngà nà chø̀m dv̀ng dilv́m íe wa nø shø̀n rvtø̀ taq, søltiq yá upshu pè kadø shø̀n ma wa nø, vkàngpè yá ngà chø̀m rvgung lv̀ngpv̄ng nø, nà gúnglv́m nø ngà nø màpǿng. Nàí kà tiq kà cè shǿn dv̀ng èwàò we ílé, ngà dvsumshu pè nø, zømv́me, wa nø shø̀n rvtø̀ taq, Yesuí, weyv́ng vl we cv̄n døng we vsvng rì kaq kadø shø̀n ma wa nø, ngàí jø̀ngjǿng nvmaq svng v̄l lv́n nìni, Israel dvciq dvhøq taq dv́ng, yadv́ngte kv́mnøt te we nø, ngàí tiq gǿ gø mvyv́ngò, wa nø Yesu shø̀nò kà kaq nøngmaq taq lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø yamung kà kaq dvni dvdvm we rvtø̀ taq nøngmaq tiqsi yv́ng nø, søltiq yá upshu pè ó, kv́mnøt kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Ang nø, wv̀ngzà pè ínìgø, gvray mv́ldv̀m yv́ng kv́mshì we, Yesu kaq kv́mshì we tvrà, angó kv́mnøt nø gvzá, tèmé svng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Pàwàlv́m v̄l nìnø ang nø søltiq yá upshu pè í we dø tiqdvchá, angó dvsumshu pè kaq gø, jø̀ngjǿng shóngshì we, mvré svng nøt vl we, søltiq yá upshu pè gø íe. Weme nø ang nø kv́mnøt te rvt nø, Yesu kaq høq ukø, høq ang nø, di nø Yesu kaq wedø røtò. Weme nø, angó kv́mnøt te we tvrà taq kèní, angó dvsumshu pè zā we kaq, dvbà nø, gønshaq zí lú nø, tvrà íe, wv̀mvkvt nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Tiqkvt kvt nø vdè ó kv́mnøt taqkèní Yesu kaq di nø, dvbà nø rvtø̀ taq nà ó kv́mnøt nø nà svng chut bøá, wa nø shø̀n ò, mvshǿl pvrá rì gø nøngmaq chø̀m lèga yv́ng yv́ngshì ínìgø yamé yv́ng nø, ang vdè, dvsumshu pè ang vdè nø Yesu kaq di we tvrà mv-í nø, angó shvrapè, dupè, søltiq yá upshu pè nø, Yesu kaq di nø wedø røtò, angó kv́mnøt taqkèní, dvsumshu pè kaq, dvbà nø lòng gø nøngmaq taq lúnshì we tvrà íe. Dvgá rì ó kv́mnøt taqkèní, dvgá rì, mvré svng nø shóngnøt taqkèní, vjú røtò taqkèní gø, dvgá rì wedø dvbà nø tvrà gø lúnshì, wv̀mvkvt gø nøngmaq, dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vní si yv́ng nø, yadvsumshu pè nø, ang nø, kv́mnøt te wedø tiqdvchá, ang nø, dutiq yá upshu pè í wedø tiqdvchá, ang nø, nøt cipshì we, pè gø íe, wv̀mvkvt nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe, wervt nø, kv́mnøt tvrà yv́ng nø dvshv́ngshìlv́m tvrà mv-ál. Nøt cipshì sórí gvray kaq, júrøtshìlv́m gvray kaq, dvshv́ngshìlv́m gvray kaq, shvkshè wáshìlv́m mv̀ng íe. Wv̀mvkvt nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wv̀ngzà tiq gǿ í we yadutiq yá upshu pèí, gvray kaq kv́mshì we tvrà kaq angí, nøt cipshì we tvrà taqkèní, shvkshè wáò tvrà íe. Wv̀mvkvt nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsømsi yv́ng nø, wekv́mnøt tvràí, lú nø tvrà nø, gønshaq mv̀ng íe wa kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Pàwàlv́m v̄l nìnø, dutiq yá upshu pè ó kv́mnøt taqkèní, angó dvsumshu pè nø, zā we taqkèní, dvbà nø we gønshaq kaq lú nø lòng íe. Kv́mnøt tvrà te nø, cúnshì rì yv́ng, gønshaq wedø lúnshìlv́m mv̀ng, lv́ngdø̀m yv́ng, gønshaq lúnshìlv́m mv̀ng íe. Wv̀mvkvt nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Lv́ngdø̀m yv́ng, dvdvm lúnshì we tvrà nø, Yesu vkàngpè nø, gúngshà kaq, dvbà lú nø, chut lú nø, pvlacè kaq, dvbà lú nø, chut lú nø, shvngbe ó vkàngpè Kristu nø, yapè mv̀ng íe. Wv̀mvkvt, dvdvm lúnshì we tvrà íe, shvngbe kaq wa.